ก็สำหรับวัวคู่นี้นะครับ เถิงเวลาอันควรสักทีครับต่อเช้า ไอ้จ๊ะ แล้ววามพลัดกันเต็มหนามวัวแน่ครับ วัวคู่นี้ สวัสดีครับ มาเจอกับผมนักเลงวัวชนแล้วหล่าวครับวันนี้ กาวันนี้ครับ เหมือนเดิมเลยครับ ผมมาบอกประวัติสั้นๆ คร่าวๆ นะครับ ของดาราวัวชนทั้งสองตัวที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้ครับ คู่นี้อันคนรอแลมากครับต่อเช้า กองกลางอัน 4 กิโล 2 ขีดนะครับ กาก่อนเพื่อนๆ อีฟังประวัติคู่นี้นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ทีครับ เพื่อเป็นกระบอกเสียงของคู่ณเดชน์กับถุงเงินนี้ทีครับต่อเช้า แล้วกาสำหรับใครอยากแลวัวสด สนามภาคใต้อยู่เถิงภาคเหนือนะครับ ผมเปิดให้แลสดทุกสนามแล้วนะครับ หรือใครอยากเข้ากลุ่มนักเลงวัวชนนะครับ บังได้ ข้ามได้ ออกตัวได้ในสนามนะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าเพจที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนของทั้งสองตัวกันได้เลยครับ กาตัวที่เห็นอยู่ทางหน้าจอทางฝ่ายนี้นะครับ ชื่อว่านิลงามสามกษัตริย์ หรือว่าณเดชน์นะครับ ตัวนี้อันตัวรักของกำนันดวงเลยครับ ต่อเช้าเอามาขอฎีกาใหม่ให้ตันจับมัน ผมรับประกันว่าเถิงเนื้อแน่นอนครับ ของกำนันดวงตัวนี้ ณเดชน์ตัวนี้อันได้ชนมาประมาณเจ็ดแปดหนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ชนะหมอแม่มาจากบ่อล้อนะครับ วันนั้นหมอแม่นี่อันเขาว่าอันแชมป์เก่าทุ่งโพธิ์เลยครับสมัยก่อน ณเดชน์นี้นะครับ ชนเรื่อยๆ ประเภทตั้งท่อ หลักเหวี่ยง หลักท่อ ย้ำๆ มากๆ ครับ เข้าข้างดี พาข้างหนักมากครับ ยืนมัดยืนกอดเหนียวๆ ครับ ณเดชน์ตัวนี้ มีปลายยอดประปรายครับ วัวใจมาก ทนเขาทนยอดสุดๆ นะครับ ณเดชน์ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มใส่วัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะครับ กลุ่มนี้อันเข้าฟรี เข้ามาใส่เข้ามาเติมกันได้ครับ ผมเปิดให้ที เปิดให้ไว้ มีวัวหูตรงๆ จากสนามให้ฟังฟรีครับ 10 บาท 20 บาท ผมรับหมดนะครับ ใส่หนุกๆ พอได้โม้กับเพื่อนครับต่อเช้า ใครอยากใส่ก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าเพจได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันหล่าวนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าโหนดแซมเพชรพันล้าน หรือว่าถุงเงินนะครับ ตัวนี้ไม่ดีแต่มันไม่วิ่งครับ กินราคาลึกเสียกันครับ วันก่อนลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยครับวันนั้น ถุงเงินตัวนี้อันได้ชนมาประมาณเก้าหนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ชนะตันจับของกำนันดวงมาจากทุ่งสงครับวันนั้น วันนั้นใครได้แลผมว่าลุ้นกันหรอยครับ ถุงเงินนี้มันกาชนเรื่อยๆ ครับ ชนไม่แค่ ประเภทเดินกอดเหนียวๆ ล็อกเหนียวๆ เลยครับ ขึ้นขี่อยู่บน ใส่ท่อเข้าปังนะครับ ท่อข้างหนัก ควานมาแต่ล่าง หลักท่อแข็งแรงนะครับ เดินเหม่งแข็งแรง เพราะวัวห้างลำเต็มนะครับ ถุงเงินตัวนี้ ต่อเช้าทุ่งโพธิ์ จัดรายการได้ดีมากๆ ครับ วัวคุณภาพทั้งปี ข้าวแม่ตาฟังนี้ หนุ่มเปาฟ้ามาเจ็ดนี้ ห้ามพลาดทุกกรณีเลยครับ ที่สำคัญตอนนี้ผมเปิดสดให้ใส่ล่วงหน้าแล้วครับ ก็ฝากไว้กันครับวัวคู่นี้ นักเลงวัวชน สวัสดีครับ